Kwei kwei kaskina, kit arimikatinawaw, kaskina otenaminak ka tacikeiekw. Ki pe wapatenano e ki pe, aka kitci pe witak Atikamekw Nehirowisiwok tekera. Anotc taric ki kokwetcimitinawaw kitci kinawapatamekw nihe e otcitciparik, kirika kitci kinawapatamekw kaskina tapickotc tan ke ici witaiekw ni Atikamekw Nehirowisiw ke ici pimotetc. Ekote ote e ici pakoseritaman, pitakanike Manawanik. Ote kaskina koka ka wicamakaniwitcik, ka nikanitcik les trois conseils, kirika taric kotenaminak ka taciketcik kaskina iriniw kata pitakanike Manawanik 5, 6, 7 décembre. Kitci kekwan arimotcikatek. Ekote e ici pakoseritaman kitci kinawapatamekw, aimihitonaniwok, kirika kitci ici kinawapatamekw nihe mekwatc natipictakewin, kitci okimanak tekera, tante ke ici matcaikw kaskina tapickotc. Ote ni ki ican Moriak, ni ki nakickawawok arotakanik Kanada kitci okimaw tekera arotakanik, wir ka mitatcik kote ama natipictakewin tekera. Ki pe ican kaie wir nakakio, orama tcik wirawaw kitci mitaritci niheriw ama natipictakewin. Kirika kitci okimawok, négociation globale ko ka icinikatcikatek. Aci wirawaw ockoramewok niheriw ke mitaritci. Ni ki nakickawananak, ni ki pe witamakonanak kirika ama. Aci e ici wapatak Kanada kitci okimaw niheriw tekera natipictakewinik, e ki kiwe kinawapatak kaie wir, e ki kiwe nanakatcitatc ote kaskina nehirowisi askik. Mekwatc e aispiririk niheriw. Pitama kiapatc kitci ici miroparirik natipictakewinik tekera, négociation globale. Ki pe witam kirika e ici tapwetak kirika ama Atikamekw Nehirowisiw otamirowiniw e ki ici pe kinawapatcikatek ama. Otamirotatcik ote ka négociation globale tekera. Kirika ki witam kitci icinakotatc tcitakotc arimatc, e wi nakickawatc Nehirowisiw kitci witamowatc e ici kinawapatakik wirawaw, kitci kirika actew, ki witamok e acterik wipatc kekwan kitci mosonatonaniwok pitama kiapatc e wi ici matcaikw, matcetakaniwok nihe ama négociation globale. Donc, makinac nka ki petenan, makinac nka ki ama tenaw, enkweriw mekwatc ka itaciikik ne nakickawatcik Nehirowisiwa. Aric ni ka ki iten kirika tapwe mirotakoniw wirata niheriw kaie wirawaw e ici wapatakik. Ote Opictikweiak pitakamik, opitionok tekera, ki witetenano kaie kirano nico pipona taric e ici kinawapatamokw kitci kisatakok masinahikan. Ekote kaie wirawaw e ici kinawapatakik wipatc kekwan kitci kictakaniwok. Kirika ki pe witamok aka takatc tekaci kitci tackawikaniwok nihe traité kitci kisaitinakok nihe ke icinahitatonaniwok. Matci kitci kecpin takoke ke icinahitatonaniwok mitowi kote tekera, kotak e moinik, askik tekera, matci tapickotc tikicite, matci patrikini. Mise en application ko ka itananiwok, nihe e icinahitatonaniwok. Kirika ote tekera ama Opictikweiak kitci okimawok arotakanak ni ki nakickawawok kaie wirawaw. Ekote ote ki ican jeudi, Québec itekera ni ki wicamikowin nta Assemblée nationale ko. Ni ki mireriten ta e ki witcihitcik e tacikeiakw, kirika ki mireritamok nte kewirawaw, kaskina niki ka nikanitcik ti Atikamekw Nehirowisiw kirika. E ici tapweritakositc, ekote kitci wapatamatan nihe. Kirika sakititcik niki kewirawaw arotakanak nerew ka mekwa otamitatcik négociation bilatérale. Ni pehotanan keninan. Otete itekera Ottawa, kitci okimaw kitci pe nto witamakoiakw e iteritak nerew la nouvelle ke ici ama, e wi ici otamirotatc natipictaiewinik itekera. Kirika itowe peut-être put, ekote iakocica ke ici tipiteiaparik. Mekwata ka ki ama. Kanawapatamekw kitci ki arimotamatwakw otete itekera. Opictikweiaw kitci okimaw, ohe kape nipik. Mitowi na la cogestion, redevance, ki witamok ke. Ekoni e ti neki orastak keninan, kitci ki apitc Atikamekw Nehirowisiw kirika Opictikweiaw kitci okimaw. Osam ni kiskeritetan kitci ti matciparik ne kotak, ka micak ne natipictaiewin. Kanata kitci okimaw kewir itekera ka pe nta apitc. Aric ekoni e ti iteritamak ne kirika ki itewok. E kiskeritamakopan nihe kitci matciparik. Kirika itowe, ekote nte nihe ka ki arimotamak otete itekera négociation globale ka ito apitcik Nehirowisiwok. Enkwerew ko nerew kirika ka acterik kitci arimotakik, ki witamok nerew kirika. Itewok ke ekote kewirawaw potc e ici kanawapatamowan, kitci mamowi pitikatakaniw e nicki. Kirika ki witamok e ici tapwetawatcik kewirawaw Atikamekw Sipi, Conseil de la Nation Atikamekw. Ki itewok, ekote aci weckatc wirawaw mitok nta arotakanak natipictaiewin itekera. Aci ti takon nta kewirawaw okiskeritamowiniwaw itekera acterik ici ama, otamirotakaniwonik. Ekoni e ti ici tapwetamak keninan to. Atikamekw Sipi ti otokw kewir ta ki pe nta apitc. Nikotc ka ici ama, ka pakoseritaman kaci. Kotc mitowi ko kitci mamitoneritamekw kekirawaw. Ohe petakaniwoke ote Manawanik. Ketcinatc kitci nanakatcitaiekw. Kitci nahitaniwok, kitci mawotcihitonaniwok, ekote maka patoc ke icikinoheiekw. Kecpin aka wi matciparike, ketcinatc kata kictatakon, ketcinatc. E nicki matcikonitananon nihi mekwata natipictaiana. Ekoci ici mamitoneritamok, ekoci e irowi pentaman. Witamok e ici wapatamekw ta mawotcihitonaniwoke Manawanik itekera. Ki pehitinawaw. Kirika ni wi witen ketcinatc kenin e wi otamirowian Atikamekw Nehirowisiw otci. Mocak ki pe witamok iriniwok ote Manawan kirika le conseil. Tapickotc kitci otamironaniwok arimatc, ote ka nikanitcik. Ote Manawan kirika aric ote askik ka nikanitcik kewirawaw. Ekote e ici tapwetaman, kaskina tapickotc. Ka kiceatisitcik sko kewirawaw ockiniwok. Aka wiskat kitci onikatakok kosiminaw, kinitcanicinaw kirika. Wirawaw maka ka otci meskanakataiakw. Ekoci mamitoneritamok ne. Mikwetc kit itinawaw.